Voilà, assalamu alaikum. Mariam Touré, MBT pour les intimes. Na welti moƴƴa. Voilà. Assalamu alaikum. Mi yetti on hoore teddungal. Ɗan salmini julɓe Alla wonɓe siwude men ɓe fow, wona o ma o. Nokku kala ka wontirɗon, je vous dis merci. Et je veux libérer l'antenne parce que c'est un débat que je veux. Hakkundeeji meɗen, musidɓe. Gwadi Konta, merci pour les cœurs, merci pour toutes les personnes qui font des commentaires, qui font des commentaires responsables. Surtout, la weltani on, lan jarni on moƴƴa. C'est vrai que je ne me sens pas du tout bien parce que là, là, je viens à peine de me réveiller. Ko moƴƴi ko juulugol tun. Walto kadi, mais néanmoins, j'ai décidé d'animer cette émission parce que mi fala yewtugol woɓɓe piiji dan. En même temps, kadi mi échange amin e woɓɓe. Je veux libérer l'antenne, je veux prendre quelques auditeurs dans cette émission. Aray lan salmini julɓe Alla wonɓe suivude ɗettugol tammo suiva men fow. Si ɗon ka meɗen Lagine, si on ala Lagine ɗo, ɗum kala ka wonti ɗon, haray miɗo inni on assalamu alaikum. Lan salmini on hoore teddugal. Exactement, ça fait. Tata, bonjour. On e jam, good. On dit good afternoon. How are you? I am fine. And you? Tanti Fatima, on e, tanti on ko tanti Kadiatou ka, tanti Kadiatou, on e jam. Amérique ɓen no e jam. Alhamdulillah. Bien. O yaafanto ɗan, musidɓe. Hara mi fala e yewtu seeɗa, ɓeydondiren seeɗa. C'est très important. On yi'i mi wini ɗo Laafu, hein? Thank you. Thank you, Tata. Thank you, exactement. On e jam, no haifi. Dieu merci. Mi fala ye yewtu fii Laafu seeɗa. Je reviens un peu en arrière. Ah bon? Sinon, je publie les vidéos quand même. Vidéo ji no publiade moƴƴa. Ko ɗe balɗe ɗo tun hari ɗo nawni, ɓerde no musdalan. Mi wata tenugol émission panɗi, raison pour laquelle hari on alana. Sinaa ɗum, miɗo wadde hanki mi wanno vidéo ji quand même. D'accord? Donc, partagez la émission parce que c'est une émission très importante moni wadde ɗo. Ko fii yimɓe dan. Ko fii andi Facebook ɗo jooni, on accanay lan hakke en. Mais Facebook jooni, c'est devenu un monde là où certains pensent que tout est possible, au fait. C'est-à-dire, Facebook est devenu un monde là où certaines personnes pensent que tout est permis, au fait. Hay neediiji ko ne'aɗen kon ka cuuɗi men, jooni woɓɓe men yeggitii ɗum ɗon. Ɓe ara ɓe waɗa Facebook, ɓe waɗi o Facebook. Vous allez beaucoup m'excuser très fort. Wallahi, je tiens pas bien une émission actuellement. Sinon, moi, chez moi, à la radio, je peux animer une émission de 2 heures de temps sans se reposer. Mais mon cœur me fait très mal. Mais ko fii honɗun mi woni animande o émission, ko fii recadrugol woɓɓe no ga hakkudeji meɗen. On andi golle amen ɗen, Assistance humanitaire d'urgence, mi hollita on ɗo hunde wotere. Wona hande fuɗɗiɗen ɗi golleji men. Mi fuɗɗino ɗi golleji men, ça a pris du temps. Hari on say hay en waɗali inde mojobere. Ko ɓayi en ndaari en tawi piiji fuɗɗike ƴettude ampleur, waɗɗen non mojobere, yaltinande mojobere nden inde, han fuɗɗiɗe waɗe ka ɗiɗo golleji no waruɗen non. Donc ça a pris du temps. Mi fuɗɗino waɗde ɗi golleji men. En ce temps, on prenait le peu d'argent que nous obtenons à la radio pour le faire dans les sous-préfectures, vous vous imaginez? En plus de ça, ari han tawi ko moto trois pneus ettete. Ko Lagine, ka men ɗo Lagine, iyata goɗɗo immoojo makko no daro miijanoo mo ko boni. Inna ɓay tun ko kaariijo woni hoore nde mojobere. Yo Allah lancu mojobere nde. Ko Lagine ka men iyeten ɗum ɗo. C'est pourquoi ko raari piiji men ɗi yaarata yeeso. Anndi ka Facebook ɗo, chacun, en fof men hiɗen mari hunnduko haalir ko. Ko neediiji ɗin seedi. En fof men hiɗen mari hunnduko. Mais le comportement, l'éducation diffère. Je sais pas si vous comprenez un peu les choses. Et je veux vous dire une chose. L'organisation que vous voyez là, Assistance humanitaire d'urgence, onon tigi ɗon anndani hoore mon goy. Si tawi no woni ko jokki kon nde mojobere, fof yana e hoore nde mojobere, hara mojobere nden nde lancinoke. Kono mojobere nden, ko Allah waɗi barki e mayre. Raison pour laquelle haa jooni nde yanaali. Sinaa ɗum, ko jokki mojobere kon no tiiɗi. Nde mojobere men Assistance humanitaire d'urgence, ko jokki nde kon no tiiɗi. Jooni, musiɓɓe, je veux vous dire une chose. Ko Lagine ka men ɗo iyata, goɗɗo no immo, daro, datto, yaltina huunde, tawa nden huunde ko fii Allah wooti annabiijo. Wonaa ko boni. C'est-à-dire, wonaa ko waɗugol masiibo, ko fii wallitagol miskinaaɓe ɓe heɓantaa ɓe hoore mum, parce que Allah tagu fonna. Vous vous imaginez? Tawa noon ɗo yo yimɓe ɓe wallitaade ɗum ɗon. Ko waɗugol suuklanji, c'est-à-dire, immo waɗa piiji, créa problème, hara ko problème ala. Mi neeɓi yewtugol, mini comparé e Côte d'Ivoire. Anndi wo, si a jemba e jembu ko moƴƴi kon, ce que vous vous imaginez. S'il faut se comparer, prendre les beaux exemples, tu vas te comparer à ça. Ƴette exemple ka leydi men Côte d'Ivoire. Mi holli on suka, sagata no wadde suka golle amen en Côte d'Ivoire. Kono so waɗi émission innugol 5 minutes, hara heɓi plus de 1000 partages. Est-ce que hiɗon faamude? Plus de 1000 partages en 5 minutes, 10 minutes. Mais enen Lagine ɗo, au lieu de se donner les mains pour faire bouger les choses, ko wonugol mone yimɓe ɓen, yalta haala haalaaji ɗi rewra hannde, ɗi rewra janngo. Est-ce que vous comprenez? On neeɓi waɗugol, on neeɓi créigol. Alaa kuuji ɗi on montanaali men, menen ɓe ka mojobere amen Assistance Humanitaire d'Urgence. Est-ce que hiɗon nande? Alaa piiji goy ɗi on montanaali men. On fuɗɗorno innugol wondema. Excusez-moi, s'il vous plaît. Désolé, hein. Je suis très désolé, franchement. Excusez-moi. On fuɗɗino innugol men wondema meɗen filmude mawɓe, men yaltina, men wirta mawɓe. Ko no men naniri ɗum. Fuɗɗi ɗon haalugol ɗin haalaaji. Men inni he acce. Menen faanundu e amen, wonaa wirtugol mawɗo. Ko wallitagol yimɓe ɓen. Wonaa wirtugol hay e gooto. Iwɗon ngon kon, ɗin konguɗi ɗon. Innuɗon min Mariam Touré, min Mariam Touré. Parce que nana gasa haray arkisi an on ko cunngo mon woni. Anndi goɗɗo, si anndaa Alla ko gooto pet, wayi ɗum. O jiɓoto anndude ko non huwata ka annabi on. Saɗa anndi Alla ko gooto, kanko tagata, kanko warata. Pigi ɗin a sattintaa ɗi, a hoytinay ɗi du. Woɓɓe e mon no ton inni wo min Mariam Touré, ko hay clim mi foddaaka suudu an. Nandi clim on, ko mbuuɗi mon ɗin ton, ko mbuuɗi joyti ɗon ɗin, ko ɗum sonni lan clim an on ka suudu. Ɗin haalaaji on yewti, mi fanki, mi haalaali fuunde. On yiwi ka clim. On yiwi ka fotooji, ka mbodooji. Ɗin ɗon mi ko mi woni, ɗin ɗon ko mi woni champion, ko mi woni wirtude mawɓe yimɓe ɓe. Min le haa hannde mi yennaali mawɗo goɗɗo ka. Ɗan jokki ko jokki lan. Alaa ko on haalaali. Kala haala. Ñande tawɗo on alaa sujet ka Facebook o, etton bappon innde mojobere amen nde, Assistance Humanitaire. Alla noon no holli on wondema ko kanko waɗi nde mojobere, ko kanko wata bonnugol mojobere nde. Sinaa ɗum si ko piiji e haalaaji nde mojobere nde nani, fii yo yimɓe ɓen accu sodanugol nde mojobere. O yeggitii no piiji ɗin fof ko Alla, ko koddiri Alla. Ko wonaa Alla o ko fenaande. C'est ce que vous vous oubliez, vous. Est-ce que hiɗon faamude? O waɗi kuuji, sinaa on o waɗi immino woɓɓe ko waɗa. Parce que hannde ko mi waali mi nawni ɗoo ni. Gila hanki taw, j'ai vu une publication sur Facebook. Mi yii goɗɗo no publie Facebook, no winndi numéro goo, no noddude yimɓe ɓen ƴanta ɓe mbuuɗi, au nom de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Hay mi anndaali hari ko ƴantugol mbuuɗi. O publie commentaire, o waɗi tun, o windi tun, o identifie tun page an on, o windi on numéro, mi ari mi inni, je comprends pas. Donc, ko woɓɓe hannde noddi lan ɗo, wonɓe alaa ɗo goy, ɓe inni lan on numéro noddude ɓe inna ɓe, ko kanko woni Assistance Humanitaire d'Urgence. Accee mi lanndoo on, musiɓɓe. Onon taw wonɓe lan yentaade ɓe fof, je veux vous dire quelque chose. Kala soutenoowo organisation amen on, on nodday numéro an mo mi affiche on. C'est le seul numéro que nous avons. Le 629 88 43 94. Noddon numéro on han min mi nooto on. Min non ko min kaarijo. Ɗulle kadi ko hara activité no woodi. On addi on ko wala non activité on. Innon men ko kaarijo woni ko addi mbuɗɗin. Innon ko tel montant adduɗon. Ko fii huunde kaari addan ɗon. Iɗon anndi ko ɗun waɗi? Sadaka no foti no laaɓa. Ko hara wonaa sadaka jokkirɗo haala, ñerme, sonko. Est-ce que hiɗon faamude? Je sais pas si vous comprenez un peu ce que je veux vous expliquer comme ça. Goɗɗo ƴetta numéro afficha au nom de l'ONG, pourquoi? Pourquoi vous le faites? Ko no faalaɗon? Ene, naa mi Guinéenjo? Naa mi Guinéenjo? Naa mi jibinande la Guinée? Pourquoi tant de haine? Hein? Ko fii yo innde ko Mariam Touré woni noddude yimɓe ɓen, ƴanta ɓe mbuuɗi. Pourquoi? Min lan anndi e kan nan ɗo. Arkisi an on e mayde an nden woppataa lan. Min Mariam, arkisi an on e mayde an nden woppataa lan. Min non lan anndi hannde teemedere faalaaɓe ɓen bonnude mojobere amen fuɗɗori taw ɓadiiɓe ɓen ɓen. Eɗen anndi fii mum. Kono ko wona Alla o ko fenaande. Si ko julɓe goo, si ko woɓɓe goo lanndano fii nde mojobere, haray nde baaranooma. Haray nde yaltino nde la Guinée. Kono ɓe ronkay. Ko wona Alla o ko fenaande. Kala ko wona Alla ko fenaande. On moƴƴini haalaaji, on ɓanti piiji, o wojo, c'est-à-dire, alaa ko on huuwaali. Fii yo yimɓe ɓen accu sutundugol mojobere amen nden. Ko honto taw annditoton la Guinée, yimɓe ɓen taw ɓe moƴƴa? C'est-à-dire, nous sommes des Guinéens. Mais wallahi billahi, certains d'entre nous ne méritent pas d'être des vrais Guinéens. Je vous jure sur l'honneur. Mais waɗa cagnotte. Cagnotte. Naa fii Mariam Touré de. Parce que min, déjà, ngayngu ngu holluɗon lan ngun, ko Alla woni lan protégé de. Il y a d'autres qui font semblant de t'aimer, de te chérir. Woɓɓe déjà taw no holli men carrément ɓe yiɗaa men. Hara non c'est des amis. Hara ko menen janngidi Mamoudou, hara ko menen gollidata goy ɗo. Ɓe yiya men hara yimɓe suusata men hiide. Ɓen na kaari jalbi, kaari haana jalbugol. Kaari no duwa lancego fii makko, no duwa lancego fii honɗum. Kono woni Alla. Pourquoi tant de haine contre les gens? Pourquoi tant de haine? Pourquoi? Anndi, dans la vie, là, il faut comprendre une chose. Sa woni mone goɗɗo, Alla ɓantay fii makko. A alaa feere, goɗɗo goo alaa feere. Si Alla jalbinii fii goɗɗo, goɗɗo alaa feere, Alla jalbina fii makko. Mi anndaa si ɗon faamude. Ɗo ya wonde mone goɗɗo, tori Alla yo Alla okkore an kadi moƴƴere. C'est très important dans la vie. Hara luttaali wonugol mone e yimɓe ɓen. Parce que piiji ɗi fof ko duri Alla. Et puis ka leydi men ɗo, alaa ko ari luttude sinaa laamu Alla ngu. Et je pense que chacun est libre de créer une organisation pour se faire connaître. Ɗum ngaa problème non. Vous êtes vraiment libre de créer des ONG, vraiment pour aider les uns et les autres. Kono vous faites tellement les choses bizarrement. Si tun créangol yimɓe ɓen haine e créangol yimɓe ɓen problème. Pourquoi vous le faites? Et pourtant, il faut koye Guinéen ɓe. Il faut koye Guinéen ɓe. On lutti haalugol, on sikkude argo ka Facebook ɗo haala, ko ɗaɓɓangol visa. Ko bee men no mari hunduko haalirko. Ko neediiji ɗi min ni ko seedi. C'est l'éducation qui diffère. Hiɗa anndi goɗɗo si no mari herseteeɗo, hino mari huleteeɗo, o watta piiji ɗin fof. Alors, je veux vous dire une chose. Neeɓi ko jokkuɗo, wo sa jokki ko jokkama, Allah itte ko jokkama. Est-ce que vous comprenez? Vous n'êtes pas obligé de nous aider. Vous, vous n'êtes pas obligé de nous soutenir, nous. Mais de grâce, occupez-vous de vos activités et laissez l'ONG Assistance Humanitaire tranquille. Au lieu d'afficher des numéros pour dire que c'est nous qui vous commissionnons pour prendre de l'argent dans les mains des gens, évitez ça au moins. C'est très vilain. Parce que wonaa ko hani. Woɗi e fof koye Guinéen ɓe on yiɗo sikkude nde mojobere ko ni, ko ni nde janɗiri. Onon non sikkude hannde ko hannde nde mojobere sinca. Menen men yangudi e nde mojobere, men yangi, men yangi, men sikkaama men yewtana ko men yewti ɗo hannde. Gila nde men fuɗɗi nde mojobere amen ɗo. Goɗɗo e amen taw ka mojobere, haa hannde darnanaaka suudu. Haa hannde waɗanaaka forage. Min présidente mojobere nde, ko forage ji jelu mi okki yimɓe ɓen ɗo à travers nos partenaires. Kono haa jooni ko mi ƴettu bidon jandi, mi yaha mi ƴoogoya ndiyan ka kawte. Ça ne vous dit pas quelque chose, vous ? Ça ne vous suffit pas, vous ? Pourtant, malgré tout ça là, vous cherchez toujours des personnes pour déstabiliser cette organisation. On waawata, mi inni on ko Alla petto waawi jogiti. Ñande Alla bonni nde, wonde bona, si Alla bonnaali nde bonata. Pourquoi tant de haine ? Hein ? Pourquoi ? Pourquoi tant de haine ? Bien. Comme je le disais, mi waawata waɗugol émission pandini. Mais je veux parler encore d'un point qui est très important. Voilà pourquoi d'ailleurs, ko fii o point o ƴettuɗo ɗi numéro ji fuɗɗi noddugo affiche ɗo inna ko menen nuli mo. Ko ɗaynu on. Ko naa goonga makko. Min anndaa mo hannde, min anndaa mo janngo. Le seul numéro que nous avons, c'est le 629 88 43 94. Et personne n'est habilité à envoyer de l'argent sur ce numéro, même si c'est pas une activité. Et si vous envoyez, vous m'appelez pour dire que vous avez envoyé tel montant, avec une preuve là-dessus. Vous comprenez ? Donc, haray ko teddugal e julɓe Alla ɓen fof. Et puis, ɗum kadi, menen, ay menen taw, menen ka mojobere amen, meɗen anndi Alla ko gooto. C'est pourquoi mi maapata ko min haɗata. Menen meɗen anndi hannde, si min darnii suudu, wonaa doole amen, wonaa cemmbe amen, wonaa ŋari amen, ko kodduri e Alla, ko Alla jonni ɗen doole. Donc, Alla muuyi suudu ndun daro. Kala ko wonaa Alla wonaa goonga. Je sais pas si vous comprenez. Donc, c'est pourquoi nous vivons notre vie tranquillement. Et nous avons moins de stress. Wala ɗo émission, ko anndingol on tun meɗen wuuri selliti. Min faala tun anndingol on, trop c'est trop. Wonaa onon tun mari hunnduko haalirde ka Facebook ɗo. Fof hiɗen mari hunnduko haalirde ko. Ko non tini, wona min ɗo, moi, j'ai ma belle-famille. La mari kaawiraaɓe, la mari bappiraaɓe, la musiɓɓe tedduɓe, siibaɓe lan. Donc, pigi ni foti, je ne peux pas se permettre de dire certaines choses dans les émissions que j'anime. Raison pour laquelle mi faalti anndingol julɓe Alla ɓen, personne n'est obligé de prendre un franc pour soutenir cette organisation. Ko kala annduɗo ittay sadaka, hara ninsata. Ko on ɗon min tori Alla yo min hawrondir e mum, hara o waɗanay julɓe Alla fa maapiɓe ɓen, hara wonaa yo ninsu. Itta sadaka ninsa on, c'est pas la peine yo Alla hollindirde men. J'ai encore dit que je voulais recadrer certaines personnes. En ko homɓe ? Tout à l'heure, notre représentant de Labé, il est parti à Laafu, on anndi Laafu. Siwtaaɓe tato ɓen ko heɓaa to Laafu. O yehi o ndaari état ko ɓen woni ɗon ka nder galle nder ton. Tawi wonaa ɗum ɗum julɗo yeli. Mais ɗon ani ko ɗum waɗi. En ekkitii huunde wootere. Nde huunde haanaa hakkundeeji men. Mawɗo ma, ta okkor mo yenna mo. Et puis moko ba, wota hiw moko ba tun yenna on tigi. Aduna anndantaako. Aduna ko waylullu kulli. Hannde Alla no okkara ma an jawdi, janngo fanna ma ndi jawdi ndi Alla okku ma. Ko Alla waawi jogiti. To yewtu fii ɗon okkorde yimɓe ɓen, yewton haa tutton ɓe. D'ailleurs, taw moi, tous les commentaires que j'ai vus, onon ɗon, onon ɓe waɗa ɓe ɗin commentaire ji ɗon. Personne d'entre vous n'a l'habitude de soutenir cette organisation. Ko si yewti bonnugol ngol, vous êtes champion dedans. Avec des commentaires bizarres. Est-ce que vous comprenez ? Sinon, ça, s'il y a une vidéo qui est publiée, si la vidéo, tu n'aimes pas la vidéo, tu n'es pas obligé de prendre ta bouche pour même commenter ou bien faire un commentaire. Ma ɗum etta yewta, parce que ayi o wonɗo ka vidéo ɗon, wona gorejo ma. Ko gorejo ben ma. Ko gorejo mawɗo ma. Ma gorejo mawɗo ma, har ko koto ma, ma kaw ma, ma quelque chose, har ko tedduɗo ma. A yennata neene ma ka suudu. A yennata ben ma ka suudu. A yennata mawɓe ma ɓen ka suudu. Yalta waɗa commentaire yenna mawɗo goɗɗo. C'est pas normal. Change jikkuji men ɗin. Change comportement ji men ɗin. Moodi wona en futtuɓe. Enen kadi ɗin réseaux sociaux ji, utilisons ça pour aider, et non pour déstabiliser les gens. Hein ? Jooni on vidéo waɗaaɗo ɗon fii Laafu. Enen mi lanndo. Ko kamɓe tun fuɗɗi jombugol ɗiɗo ? Si ɗon ngara nanga yaago. Et puis tu vas voir, c'est des petits ou bien des petites. Haray ɓe annda fii dewgal. Ɓe darooɓe haalana ɓe woɓɓe. Ay, ɓen no tampi, wo yo Allah ɓeyda ɓe tampere maɓɓe nden, yo Allah batti sewo, parce que wonaa goɗɗo ni ɓe jombuɗi ɗo. Vous vous prenez pour qui, onon ɓe wonɓe waɗde ɗin commentaire ji ɗo ? Onon. Mo ndaari jooni onon ɓe waɗɓe ɗin commentaire. Taway ko famille mon, vous êtes plus que même des polygames. Mais quand même, vu que nande Facebook, no waɗani on Facebook, immoɗon ƴetton juuɗe mon e windon, yennon mawɗo goɗɗo. Parce que ɓen ɗon kadi ko mawɓe goɗɗo, ko tampere ɓe mari. E tampu, kono ko Allah waɗi, naa goɗɗo goo waɗi. Et puis, si en ndaari, si en lugginii miijo, ka men Lagine, Allah okkori ɓiɓɓe wona ɓen ɗo wo, hara ko famille, hara famille on fus alaa. Jooni, si famille on fus alaa, si mawɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe jombii ɗiɗo, ɓe Allah okki ɓe, ɓe witti, fii ɓen no innaa no faalaa ballal, fii yo walluɓe ɓe heɓa suudu ko ɓe naata. Ɗum no yowti ko ƴetton commentaire ji mo yennon ɓen. Wonaa Allah okki ɓe ɓen ɓiɓɓe. Kaa min ŋay miɗo anndi ɓe. Min wonɗo ɗo, jooɗiiɗo ɗo on taw. Miɗo anndi hay ɓen. Ko anngal needi non. Ko anngal teddungal. Je vous dis bien, quelqu'un qui ne respecte pas ses parents à la maison, wallahi billahi, so on ɗon o waawataa respectugol mawɗo goɗɗo ka yaasi. O waawataa. O waawataa few. O waawataa respectugol mawɗo goɗɗo ka yaasi. Sinon ɗum, je comprends très mal comment un homme ou bien une femme heɓo ɓiɗɗo. Hannde, anndi onon on faamaali. So ndaari hannde no wayi o AVC ɗo, ma crise cardiaque no warde ni yimɓe ɓe. Hannde ɗa labaa, ɗa foti, ɗa janɗi, huunde mankaaka ma. Janngo ara a nawni a waalike. Hara ko an nawnu heɓuno ɗon goɗɗum janngo. Hara ko an nawnata waalo. Hara ko fii ma wona hannde. A yeggitiino, a jaliino goɗɗo goo tampuɗo. Fii on no jombi ɗiɗo. Innon ko honɗum ɓen jombata. Ko min inni yo ɓen jombu ɗiɗo. Ko honɗum ɓen jombata ɗiɗo ko parce que Allah mo wi'i ɓe jombu ɗiɗo. Ko kamɓe addi polygamie Lagine. Ko combien de fois menen men aray ɗo men fuɗɗo haaldude fii planification, onon waɗooɓe ɓe daroɗon innon non, c'est pas la peine qu'on parle de la planification familiale. Jooni si wonii ɓee ɗoo ɓe laafu, ɓe sonji, ɓe maraa ko ɓe naata, ko leɗɗe ɓe aafiri suudu maɓɓe ndun. Si ɓe arii jombugol goo ɗiɗo, Allah okkii ɓe ɓiɓɓe, ko ɓe waɗa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fii ɓe tampi? Kaa ko ɓe wona hara ɓe jiidaaki fii ɓe tampi? An e ɓeyngu maa ɗiɗo hiɗa ka balndi. Hiɗa anndi ko honɗum Allah muuyi ka nder reedu nder ton? Hiɗon anndi gunndoo Allah? Hiɗon anndi gunndoo Allah? Onon ɓee wonɓe waɗde ɗin commentaire ji, yenna ɓee ɗoo. Hiɗon anndi ko honɗum Allah muuyani on? Teddinee hoore mon. Respectez hoore mon. Suɓee ko geron. Si tawi wonii ɓen mawɓe ɗon, ɓe men faalaa wallude ɓen, parce que wonaa mi won ɗon darnande no suudu. Si ndu darnaama, wonaa suudu Mariama Touré ɗo. Wonaa suudu Abbé des représentants amen on Laɓe. Ko suudu ɓen miskinaaɓe ɗon. Hay si tawi woni ɓe heɓi ɓiɓɓe 100, ko Allah woni ko yeɗi ɓe. En anndaa ɓen ɓiɓɓe ɗon, ko honɗum ɓe wonta janngo. On sadaka kadi itteteeɗo ɗon, en anndaa ko honɗum o wonanta kadi on ittuɗo ɗon sadaka ɗon janngo. Si ɓen heɓii hannde galle ko naata chambre gooto e salon, ma deux chambres e salon, hakkunde mon e Allah mo wuuri seeɗa ma yeepoo ma. Si Allah moƴƴinaali, Allah rorray goɗɗo. Kaa ko fi, c'est-à-dire, anndi, enen taw Guinéen jon, on ne va jamais changer de comportement. En d'abord, éducation on no manque moƴƴa non. Il faut qu'on change. Mawɓe men ɓe wakkiloto ɓe ne'a en needi laaɓundi pos. Aren ka Facebook change en comportement ji men. Vous venez, vous écrivez des commentaires pour insulter les parents des autres. Pourquoi? Pourquoi? En mawɓe ɓe hannde ɓe laafu. Ɓe anndaa en hannde, ɓe anndaa en janngo. Ko sabu golle men ɗe ɓe humpitori fii men. Si wonii hiɗen faalaa wallugol ɓen, vous venez, vous les insultez. Innon, ko si ɓe faalaa ɓe maaya e tampere, parce que naa goɗɗo ni ɓe jombuɗi ɗum. Awa neene gooto men on, mi haalanay on huunde wootere, nano. Eppa Allah no waawi jogitii honno. Eppa Allah no waawi moƴƴereeji honno, musiɓɓe. Eppa Allah o tago o fonna honno. Himo waawi ittugol wonɗo leyɗe Porto, joƴƴindina mo Lagine ɗo. O itta wonɗo Lagine o naɓa mo leyɗe Porto. Muñño nden hannde Mamadi Doumbouya aray ka laamu ɗo. Heno heno goɗɗo. Wattanen hakkil. Wattanen hakkil. Ta fii goɗɗo no tampi, konnganton on tigi. Contrôlez haalaaji mon ɗin. Suɓee ko haalon. Hiɗo waawi wonde hara waɗanaali maɓɓe ngay fuy. Et puis, vous n'êtes pas obligé de les soutenir. Hay coggu ndiyan laaɓuɗan, men lanndaaki on. Kala okkoroowo goɗɗo yenna mo, wota o okkor on tigi. Kala okkoroowo goɗɗo ñiddina mo, wota o okkor on tigi. Kono en anndaa ko no sakkitorto ɓen janngo. Hannde an wonɗo waɗde ɗi commentaire ji ɗo yenna. No gasa hannde naa famille polygame wonɗaa. Jombeɗaa ta ɓe moodi ma jomba e 100. Futtoɗon e ba tampere. Ma alɗa leyɗe porto. Alla artira ma haa Lagine ɗo. Jooɗoɗaa ɗo. Tampunooɗo immo ɗo yaha leyɗe porto. Ɓe mawɓe ɓe laafi ɓe wiide waɗangol nde moƴƴere ɗo. Hannde si waɗanaali ɓe ko parce que haray Allah muuyaali. Kono en tout cas en holli annuyee wallugol ɓe. En holli annuyee wallugol ɓe. Donc, onon ɓee faalaaɓe yawaade ɓe, mi torike on, mi jeejon juɗɗo jeejirte, changez jikkuuji mon ɗin. Annditee hiɗon acci mawɓe ka suudu si yaltuɗon. Sa yennataa mawɗo ma, wota yennu mawɗo goɗɗo. Tampere warataa, ko lanndu balɗe warata. En ngay ɓe woni e ndun suudu, hara suudu ndu yano e hoore maɓɓe, ɓe maayi ka suudu ɗon. Astafurlah, yo Allah dandu. Mi anndinay on tun huunde wootere. Allah kadi no waawi ƴettude ɓe ɓiɓɓe ɓe wi'uɗon e nder ndun suudu, waɗa ɓe lamɓe. Hara goɗɗo e ɓe no waawi wonde lamɗo janngo, goɗɗo anndaa, goɗɗo anndaa kudre Allah, goɗɗo anndaa gunndoo Allah. Kadi woɓɓe no hakkundeeji meɗen, ɓe anndaa teddungal, ɓe anndaa ko wi'etee teddungal. Si naa ɗun, goɗɗo suɓay ko gera. Mawɗo ma, mo duwaɗaa teddinde. Ɓe innay jikku maaɗa on okkorte moƴƴere, jikku maa falla ma. Kadi sa yi'i goɗɗo e hoore laawol, si a wallataa mo, wota konngu mo. Wonaa mo bee konngetee. Woɓɓe no ton, sa konngii ɓe, a sakkitoray ngon konngol ngol waɗɗaa ɗon. Ɗun wonaa ko haani. Hin? Wonaa ko haani. Ɓeya no jooɗii ga fulawa. Ɓe maraa huunde. Kono ɗun hattaa ɓe jomba. Hannde ka fulawa, sa heɓii teŋe debbo on tun, ɓe okkii ma debbo. Sa jombii rewɓe ɗiɗo, hiɗa ka fulawa, Allah okkoyi ma ɓiɓɓe. Woɓɓe no waawi wonde ka fulawa, wallahi billahi ɓe heɓa ɓiɗɗo. Hara alaa ko ɓe fembira on boobo. Fii non hara ɓen no adda ka Facebook, sabu ɗun non ƴetti ton commentaire ji nan goñi haalugol, innon yo Allah lutti men e tampere. Ko on woni Allah? Ko on woni Allah? Gooto e mon wonaa Allah. Allah no waawi ƴettude kadi sabu ɗin commentaire ji mon, adda aade jogota pet ko darnanoo suudu. En e famille mum on yahora ɗon. En ɓiɓɓe ɓe yi'oton ɗon, janngo janngo kamɓe kasi ɓe woni lanɗo, ɓe wallay famille goo. Moodi Lagine enen kadi accee changer mentalité men on. Si en wallindirtaa wata en sonjindir. Si en wallindirtaa wata en sonjindir. Woɓɓe e mon no ɗoo, si ɓe feƴƴi frontière ɗin ɓe yehi leyɗe porto ɗoo, ɓe meemotaako. Min e kiyanki miɗo ɗo, miɗo nawni waali ɗo. Une vidéo que j'ai eu à réaliser avec mon mari lorsque j'étais au Maroc. Mi publie juste pour échanger un peu avec mes abonnés. Ye ay min mi yo Allemagne ade ah fallait pas. Temedere windani lan goy. Ɓe ni Maria, Maria Allemagne. Vraiment meɗen faalaa ma, Hugo chéri meɗen yiɗu ma. Oui. Mais par contre winala. Yawɗa yanɗa Allemagne fii honɗum? Hi, kera duwa yawgol Allemagne. Ka ko mbuuɗi ɓe ɓen ƴettuɗa yaruɗa Allemagne. Vous vous imaginez, pendant que ɗum ka nder suudu wa. Vous vous imaginez, ɓe ni Allemagne, an a mérita yawgol Allemagne. Nan nare Allemagne ko baabe goɗɗo jeyi Allemagne ne. Vous vous imaginez, hey, onon ɓe yawɓe leyɗe porto, mi anndinay on huunde wootere. Si Allah no muuyi goɗɗo ko yaha to ngo yaha, o tawan sans problème. Leyɗe porto wonaa goɗɗo jeyi ton goy. Leyɗe porto wonaa kadi galle goɗɗo gon goy non. Ton ko yehi fotti non. Mo Allah naɓi wo yahay. Ɗum ɗon kadi yaka seeɗa jamaaji ɗi. Mo Allah naɓi wo yahay. Qu'est-ce qui se passe avec les gens? Ɓiɗɗe lan, Mariam, ye, min nani inde a yehi leyɗe porto. Eye, woɓɓe kadi woni ɓe mamun ɗo. Tellement que les gens sont jaloux des gens. Wallahi billahi, ɓay ɓe anndi kamɓe si ɓe landike lan, haray ko teffugol goɗɗo pandi. Ɓe nodda proche ɓe amme. Ye, min nani inde kere jiwo yehi, kere jiwo yehi Allemagne ne. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama taslima. Mi sintidi jam wona tana. Ɗon nande ɗum. Goɗɗo daro. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalam. On jaaraama, ko homɓe? Jam tun, fayɓe ko on ɓe? Na? Jaabo, heedidira e yayɓe ɓe. Mi nanaali. Alo? Mi nanaali. Ko neeniraaɓe ma jooɗii ɗo, jooɗiiɓe Konaakiri? Ii, kon faalɗo. Ko vocal neeniraaɓe amen kadi men. Na no ɗuuɗi, golleeji ɗin no ɗuuɗi. Min ni, e mi naɓoto kadi, mi ndaara sa ndaari vidéo on. Haray sa yettiɗaa o, ɓen ɗon kadi no hattondini e ballal. Awa, yo Allah moƴƴin na. Ani. Awa, si Allah jaɓi, min dartay. Vidéoji ma ɗin jemma e ñalorma, jemma e ñalorma. Awa. Yo Allah moƴƴin. Ɓen ɗon ko toonillaɓe ɓe woni. Allahumma amiina. Awa, min dartay si Allah jaɓi. Merci, madame. Haray ko non woniri, musiɓɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence nokku kala ka wonti ɗon. Miɗo salmini on, miɗo jarni on. Ok, min e adana ɗon numéro Orange ma mo ni on si mi Voilà, musiɓɓe, onon wonɓe suivude assistance, miɗo libérude antenne on. Je vais prendre deux auditeurs au compte de cette émission, on va échanger. Le 629, ko WhatsApp an on, no ma appel direct, non. 629 88 43 94. Hara si ɗon jenti feno sayɗo, vous pouvez échanger au compte de cette émission. Waawen e yewtugol ɗo, musiɓɓe, haray lan salmini on fof moɗon. Donc, Mohamed, voilà, ɓe inni men woɓe hii Mohamed Sierra Leone, kono ko ɓe yahata ɗon tawi kadi o dogi kadi, au fait. Ah, taw o majjitike ɗon kadi. Donc, mi waɗa taw junngo e Mohamed, d'accord? Bien. Donc, haray si Mohamed, mi hendori Mohamed, haray on va vous informer, inchallah. D'accord, haray ko ɗum ɗon. Haray kadi ko hanki ɓeni lawo Fatou kadi, Fatou yama mamum ɗo. C'est-à-dire, piiji ɗin, c'est pas du tout facile, en fait. C'est tellement compliqué. Donc, onon musiɓɓe wonɓe suivude Mariam Touré nokku kala ka wonti ɗon, assalamu alaikum. E waɗay TikTok, live ka TikTok, si Allah jaɓi kikiiɗe. Pour l'instant, haray ko mari ko mi holla on ko ɗum ɗon. Donc, je libère l'antenne, no mari ka 629 88 43 94. Ɗo wawi noddugol musiɓɓe ka WhatsApp ɗo ɗe. Wawen e yewtude ka WhatsApp. Oy. Exactement, Fatou Diandian, ko non tigi woniri. Fatou Diandian, hanki. Hanki ko mi yahata Tamagaali, woɓɓe noddi lan ɓe yi'i mo ga kanko e koye bobo e ndiyan no tappi ɓe ne. No tappi ɓe. Mi wata hollugol lan, mi noddi lan téléphone min e Fatou min yewti. On kadi ko ɓe gaddal on noddugol on, on kadi tawi ila landa ko yara. Sedi piiji ɗin ɗi ɓe laafi. O ɗen jondirde juuɗe walla yimɓe ko ƴettude yimɓe ɓe nangon e sabotugol golle ɓe waɗon, waɗon critiqueji inutileji. Vous imaginez, si vous voulez vous comparer aux autres, créez vous aussi des choses. Maintenant, on va faire des comparaisons, mais venir s'asseoir seulement pour faire des choses inutiles, c'est pas comme ça, hein. Onon kadi ɓe woni ɓe wadde on commentaire ɗon ko mi holli on kon. No mi holliri on ni, je vais vous dire quelque chose. Allah tagu fonna. Onon ɓe faalaka wallugol ɓe, ɓe Laafu wota o wallu ɓe, vous n'êtes pas obligé de les aider. Mais si Allah mo yiyo ɓe heɓu suudu, no rewata yañi hay. No wawi wonde aɗa na hay andu suudu rewata. On faami? Ɓe darna, darnana mawɓe ɓen sonnun ɓe hoɗa kamɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Donc, si ɓay ɓeya no tampi, wona ɓe heɓu ɓiɗɗo ne. Ɓay ɓeya no tampi, wona ɓe heɓu ɓiɗɗo ne. Onon ko honto hiɗon ɗum? O yi'ii aadenji no mara, woɓɓe no mari jawdi. Kono hara ɓe faɗi ɓiɗɗo, Allah hokkoraali ɓe ɓiɗɗo. Onon on yiyaali ɗum? On yii ɗum ka on yiyaali ɗum? Jooni non, au lieu de venir faire des commentaires, insulter le papa des gens. Ko fii honɗum woni? Si tawi woni waalanaaki ma vidéo, fanka but ɓayɗa mari mawɗo wara yennale mawɗo goɗɗo. Kono inna, allez plus loin avec vos commentaires, j'ai vu. Inno yo Allah luttin ɓe tampere. Woɓɓe partage inna, ɓe mérita wallegol. Si ko mawɗo mo innano ɗum, si ko jaaja ma, o ƴinnano ɗum, ma nene mo, ma gorejo ma, ma koto mo, o ƴinnata ɗum ɗon. Mais ɓay ɓee ɗo ko tampuɓe, innon ɗum ɗon. O yeggitino tampere maɓɓe nden, Allah no wawi change de nde, nde rewtina e mon. C'est possible. Allah no anndantaako. Ko ɗum woni ɓe inne mo wawi waɗude, mo wawi yo waɗu doy. Aduna anndantaako. Aduna ko waylolli kulli. Musiɓɓe, hannde hiɗa mara, janngo tampa. Aduna anndantaako. Si mawɗo tampi, en faalaama wallitaade on mawɗo ɗon. On va prendre cette audio. Assalamu alaikum. On faala intervenugol? Awa. On tigi siifa e émission ji ko wonɗon kon e waɗde, haray on tigi no weltani on ko fota wona seeɗa. Yo Allah yoɓu jolti aljanna. Ok. Awa, ko honto e kamen? Min ko Maamu woni ka amen, hoore fello. Ah, hiɗon honto ni feno saay ɗo? E ko France mi woni. Ah, miɗo yetta ɓen ton fof, lanndo si ɓe jam nani. Wa barka jaaja, on jaaraama, haray kon gooto, meɗen siiwa émission ji ɗi, no weltani on fota wona seeɗa, barka. Barka Allah, mi weltike buy, albarka. Awa, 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 awa. On jaaraama. Kono wondire musidɓe, onon wonɓe siifude assistance humanitaire d'urgence, haray mi weltani on, meɗen jarni on. Haray kala wonɗo siifude feno saay ɗo, hiɗon faala noddugol ka émission, nodda men ka 629 88 43 94, waawen humpodirde. Yewto men embere ko faala ɗon ko humpitade ka émission, haray ko anndingol on to musidɓe. Onon ɓe waɗuɓe ɗi commentaire ji fow, haray konngiiɓe e mawɓe meɗen ɓe Laafu, ɓe ɓe faala ɗen wallitagol ko hannde inɗen hiɗen faala ndaarugol se walla ɓe heɓa suudu ko ɓe naata, wota ndun ɗon suudu yano e hoore maɓɓe. Musidɓe, onon wonɓe waɗde ɗun ɗon men fow, o tori on jeeji on kadi, yo on anndutu aduna ko waylolli kulli. Hannde ɓen ɗon no tampi, janngo Allah no waawi ɓe okkorde goɗɗum. Aduna anndantaako. Julɗo Allah gooto pet no waawi darnande ɓe ɗun suudu ɓe naata ɓe waalo, kamɓe ɓe ɓiɓɓe maɓɓe. Kono wota en konngu mawɗo men haa innen ko honɗum o heɓani ɓiɓɓe. Himmo tampi. Hunnduko men yewti ton. Hunnduko men kon ko yewti ton. Hii? Enen hiɗen waawi innugol mawɓe men ko sabu no ɓe waɗi ɓiɓɓe. Eɗen anndi enen koye hoore on ɗo neyira ɗen. Hoore tampere neyira ɗen. E fuu men. Allah tago fonna. Hii? On faami? Non. No yurmi haa feƴƴiti. Donc, je disais bien le 629 88 43 94. Si ɗon faala noddugol musidɓe, oui, vous allez bien. Hara ko e o numéro ɗo wato men hendagol, wawon hollugol ko maji ɗon hollugol ko fe o émission. Haray dow ɓe mawɓe meɗen ɓe Laafu. On tini, balɗe feƴƴuɗe ɗo, ɓe heɓi ɓiɓɓe siwtaaɓe tato. Allah okkori ɓiɓɓe siwtaaɓe tato. No wawi wa hanki ko yawɗen ɗon taamagali. So o yii ko yawɗen ɗon, on taway tampere no yurmi, tampere no satti. Kono ko Allah woni ko okki ɓe ɓen ɓiɓɓe ɗon. Ay non hiɓe tampi, Allah okki ɓe ɓen ɓiɓɓe ɗon. Wona e ɓe danko, fii ɓe tampi. Jooni si woni ɓe torike ballal, no woti ko goɗɗo konga ɓe. Hii, assalamu alaikum. Ɗum no yoti ko goɗɗo konga ɓe, fii ɓe no tampi. Hii, assalamu alaikum. Voilà, hiɗo wayno dutugol ka émission ma konko non ko fala ɗon ka émission men e musidɓe. Haray non ko adi adi ko meɗen salmini julɓe Allah ɓen fof, meɗen weltani ɓe fof maɓɓe, hay goto yeggitaka. Hara fii programme wallitagol mawɓe men ɓen, en fof meɗen hiɗen tora balla ko yowndiri ko ɗum ɗo musidɓe. On tini? Pardon? Exactement. Miɗon andi figini, c'est pas une chose qui est facile. Haray si woni tun, haray julɓe Allah ɓe no siwude feno say ɗo. Ko wasi kon haray miɗen andi, miɗen tangini hatta ko pellet. Haray onon ɓe wonɓe men siwude fow, meɗen welti on, meɗen weltani on, pardon, meɗen jarni on moƴƴa. Hay goto yeggitaka. Haray onon ɓe mawɓe, julɓe Allah wonɓe waɗde commentaire ji, haalana ɓe mawɓe men ɗon ɓe Laafu ɓen. Assalamu alaikum. Allo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Eh, ma sœur Touré, Touré. On jaaraama. On jaaraama, on jaaraama, Touré, mande mode. Na laaton ko homɓe? Donc, min ko Malamin Danso, min, je suis sénégalais, mon phone n'est pas bon, quoi. Ah, ok. Vous allez bien, na laaton? Sénégalais, alhamdulillah, mais ma mère est d'origine guinéenne, quoi. Ah, ok, je vois, je comprends maintenant. Ok. Voilà, vraiment, je vous suis toujours. Je vois. Que Dieu, voilà, que Dieu vous paye, quoi, que Dieu vous paye. Vraiment, je vais chercher à être en contact un peu plus avec vous, quoi. Parce que là, vraiment, ce que vous êtes en train de faire, c'est un travail vraiment honorable. D'accord. Avec plaisir, nous vous attendons impatiemment. Vraiment, vraiment, que Dieu vous paye. Allahumma amin. Barka Nani, merci, merci pour la considération. Prenez bien soin de vous. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allô? Allô, oui. Ko homɓe hiɗon noddude men honto? Dakar. Menen jenti on. Alaa toon, wonge jam. Jam tu. Voilà, maintenant, am revenu dans l'émission, foy ɗon salmina, haye gooto yeggitaaka. Hara miɗen inni on assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na laato innde mon, hiɗon nodda men honto? Ko Usainatu mi innete, ko Liberia mi jooɗi. Enen jenti uyma la mo noddi men. Ngongo vidéo ji mon ɗin mi fii mo welila. D'accord. A on jaaraama albarka, yo Allah yoɓo. Mi yii vidéo ji mon ɗin ɗo waɗaɗi fii mo welila moƴƴano. Merci beaucoup. Allah yoɓo on ko moƴƴi, acci ɗen haa ɓooya juuta wurna faɗɗo Allah barke maɓɓe na. Amin, mi faala on ƴettude jaaja. Wow, avec plaisir. Problème o alaa koye huunde wootere, haray yewta e ɓawto émission on si Allah muuyii na. Awa, si Allah jaɓi. Merci madame. Ok. Albarka, merci chérie. Allah hollindire no moƴƴiri. Assalamu alaikum. Nan ɗon goɗɗo wo, pourquoi assistance humanitaire d'urgence n'aide que le Fouta, les Peuls précisément? Ɗum ɗon ko onon anndi ton. Nous on note que minen ko Lagine fof min woni wallugol. Na o ma o. Ko Lagine fof min woni wallugol, kala hattonjinɗo e ballal si min hiidi on tigi so tawi no weeɓi ko on non min wallata. Assalamu alaikum. Fane nan kande lelo je telezino. Na tongo lobi vendredi na. Voilà, musidɓe, on wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, haray no mi holliri on ni, miɗo inni on saɗi moɗon ko toli, miɗo weltani, miɗo jarni on. Hay gooto yeggitaaka émission meɗen, haray c'était juste une manière hollugol on ko fewndi ko ngal leydi men Lagine. Haray ko anndingol on musidɓe, fof ko fof kono fof fottata. Ta yiwu fii mawɗo no tampi, no sonji, yewta on tigi ko yewtuɗaa on tigi o. Aduna ko waylol kulli. Haray miɗo welti, miɗo jarni on, miɗo weltani on ko fota wona seeɗa. Haray nokku kala ka wontiɗo, miɗo inni on assalamu alaikum, miɗo inni on saɗi moɗon ko toli. Haray miɗo inni on kadi surtout si ça t'est revenu de. Ceerno surtout, anndi ceerno. E quoi? Min hanki Allah ka suudu an ɗo ko min ñami ɗo Allemagne. Kono hanki batti mi wonno, mi hulluno, mi hino annuyeeji buy hanki kadi. Wo mi duwaaka yaade Allemagne, ɓay nani haɗa Allemagne ko goɗɗo jeyi Allemagne. Nani? Jooɗe ɗon, inno min mi yaata, ɓay min haray min kan koyɗe annen si Allah naɓi lan mi yaata. Je me demande quoi, comment sont les gens? Ii, mi felaa on non. Woodi yimɓe wondema ko min mi meɗi heɓgo clim ka suudu an. Fii miɗo inna ko mi présidente moƴo bere. Min walaaki ɓen no mi yantola yaadu leyɗe porto. Min numa hay Mamoudou ɗo hanki sarde nde dimmino woɓɓe, woɓɓe noddi ga. Ye, kiri o yi, o yi kadi Allemagne ne. Allahu akbar. Tuubi yo Allah. Ye, subhanallah. Yo Allah moƴƴi. Musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, ko anndingol ɗon fof ko fof kono fof fotata. Alkise goɗɗo e mayde makko nde woppataama. Si Allah no muyi na e Allemagne tumi, Allah no muyi mi yaha Australie maɗo mi yaha Amérique maɗo mi yaha Europe. Mi jinda ka waɗa ko mi faala si Allah no muyani lan. Alors. Iye. Ko Allah walli, ko Allah holli hanki woɓɓe. Miɗo immi, miɗo yehi Tamagal, miɗo waɗi émission, miɗo holli ɓe ko min Mariam ni. Hari moggoɓe nawni. Fii ko ɓe nani ko innde Mariam no yaade Allemagne. Ye! Adi, ah, ɓe Mariam Pal. Elle, c'est-à-dire que min mi mara droit vie heureuse. Min numa ɓe noddindir. A nani goɗɗo kadi wo discute koye goɗɗo fii ɗum. Ça, je me demande quoi. Min numa ils ont appelé mes proches. Min nani waya. Mariam yehi Allemagne kadi. Hey, ade, a wono arki saye. Honɗun woni yaande kadi Allemagne? Annda o woni piirugol fii mun ɗon. Min miɗo waali, miɗo nawni hay mi sella. Allah ko seede. Iye, awa Mariyam no Lagine nani, ton piw kure moñe kaaƴe. Heka yo Ceerno. Mi wiyo ton piw kure moñe kaaƴe. Awa miɗo Lagine. Kono ñande Allah naɓi lan wo mi yaay. Ça vous dit quoi? Onon ñande yawno ɗon ɗe manno problème. Donc, min si Allah naɓi lan mi yaw. Allahu akbar. Kontaan sa. C'est que, il humain. C'est que toi, tu n'as pas droit à voyager. À voyager. Voilà, problème de temps. Mais oui, on hanki. Je ne vous mens pas. Là, j'étais couché. Edda na, "Mariam, tu peux voyager sans me le dire?" Ko jon jon go noddi lan ɗo, nandi lan o inni, "Non, go ɓe Mamu, ɓe ngoy ɗo." Wo, "Ah, o kere Mariam." Oui, kere Mariam kadi wo Mariam kadi wo yehi Allemagne. Te Mariam na yaw Allemagne. Te min mi mara droit voyage gol. Ok. Faami. Ɓe diskutude, woɓɓe kadi ni ye. Allemagne. A sikkude la Amérique. Kere wo onon ko yawɗon ko Allemagne, onon kadi ɗo Amérique. Kala mo Allah naɓi yaay. Onon ko fii Allemagne wonɗon haalude. No gasa Allah ittan mi ɗo kut. Joɗɗinoyina wo Amérique. Mi waɗa semaine mi arta. Ma mi yaha Australie. Mi arta. Ye. Non. C'est pas possible. Min numa ɓe, ɓay ɓe anndi si ɓe noddi lan tun, ko mone hay ɓe landorto lan. Ko ɓe noddinir, ene, ko Mariam yehi. Mariam yehi Allemagne. Te Mariam no la Guinée nani, hino lan ko min tigi ni o yii lan. Hande ñan ɓernde yimɓe buy ɓutti ɗo. Hande kadi yimɓe buy ñama ɗon ndiyan feƴƴa. Iye, subhanallah. Ɓay mi publie min numa o vidéo, mi inni wondema miɗo yaade Allemagne, miɗo Allemagne ñan. Min numa hay paylo, administrateur jan on, woɓɓe windanno ma ka Messenger. Donc, ta journaliste est partie en Allemagne, mais comment elle a obtenu la chance d'aller là-bas? Ko hombo invite mo? Ko hombo sonni mo billet d'avion makko? Non, mais je me demande. Heka yo, an ka yo Ceerno, min si mi Allemagne mi yiɗata e mum. Na inno mi mérita yahgol Allemagne jooɗe ɗon. Inna mi mérita. Mi ñamminni no woni ko mapiti lan. Min ni ni ko si mi heɓay feere no mi yara umra, mi arta, mi yaha hajju. Ɗum mapiti lan. Andi Allah muuya yo mi yaha Allemagne, yo mi yaha Allemagne. Ila yaha Allemagne hay so mapaaki, ɗum hiyay lan. Non, non, mais j'ai compris quelque chose hier. Publié o vidéo, a minni ko minni. Hakkunde e Allah no ɓay mi inni que je suis en Allemagne. Allah reeni chéri ko, voilà. Allah reeni nayne wonduno Dubai. Hande on to naana Amérique. An non a innano tanti he. Tanti min on non mi yaha Amérique. Allah reeni, ça va chéri. Allah reeni la min non mi yaha Amérique. Min ye, min acci wonen, wona Dubai ɗo, mi ari mi yiyete. Woni min mi yehi Amérique. Na hande ɗa Amérique, na Allah naɓu ma. Ko mi yawno le Dubai, ko an jaɓɓino men ka aéroport ka. Hande ɗa Amérique. C'est Dieu qui fait les choses, chérie. Min no min hanki, ɓay mi inni, mi publie ɗo vidéo, mi inni miɗo Allemagne. Sina ɗum min numa ɓe jimmino. Woɓɓe no woodi ɓay ɓe wata noddugol lan ɓe landolan. Ɓe lantoɓe ko ɓe landanto lan si mi yehi maton. Ɓe noddu himɓe ɓe ɓadi ɓe lamɓe. Min iye, saka Mariam ye kadi Allemagne. He, a wono voyage ɗe goy. O kañum kadi, o kadi. Mi anda o ko mona emo kadi e ngal ɗo Allemagne. Ɓe haali ɗum. Anda Mariam no ka danki no waali e sella. Ye, subhanallah. Ko Allah holli ɓe hanki miɗo yehi tamagaali ɓe no hiila. Ma miɗo waɗi hande o vidéo ɓe no hiilankiti hande. Awa ko min ni. Yalla non naɓi lan mi yahay. Leyɗe Porto wonaka gooto. Ko yehi fotti. Kala yawɗo yehi, Alla naɓi o yahay. D'accord? Aha, Alla reeni ko ɗum de, habbo lan a weɗi ko mi yaha e ɗee balɗe. Min numa hanki, ɓay mi, woɓɓe aamaali go winndangol lan. Min numa woɓɓe amaali winndangol lan, ɓe winndana lan carrément: "Qui t'a aidé pour voyager encore en Allemagne? Tu penses que tu mérites d'aller là-bas?" Min ni kono few, tu ne mérites pas few. Mi mérita jooɗee ɗon. Mi mérita. Ade, min mi wonno présidente moƴƴo bere few. Vu que je suis présidente d'une organisation humanitaire là, que moi, j'ai pas droit de voyager. Que mi mari droit voyage ko ka fulawa. Mi yaha ka fulawa ko to mi mari droit voyage ko. Ɗon annda fulawa mani jo no voyage. Ça va vous surprendre. Min ɗo min hanki min ɓurtuno ngalɗugo. E non, onon non ɓe mamun nodduɓe ɗo landi. Inni si jiwo on voyage, jiwo on no ɗo chéri. Hannde maɗani o vidéo en live o ñiilan ka. Hay so maapaaki. Ɓe nawni min wa, c'est-à-dire ɓe nawna. Si ɓe yii miɗo ƴetti ɗo cawlu, miɗo fokkiti ɗo loggo, ɓe nawna pali. Pourquoi? E honɗum? Ade. Awa Mariam Touré no ɗo nan. O yii mi waɗi hande live o hinan ka. Ko woni mi sella, je ne me sens pas bien. Ɗum nawni raison pour laquelle on alaa hide ka flas sina ɗum moi. Peu importe. Min la ngandi ko ñande Alla naɓi law o mi yaata. Si Alla no muyi mi yo Allemagne mi yahay. Wona une semaine mi arta. Si Alla no muyi mi yo Canada mi yahay. Wona une semaine mi arta. Si Alla no muyi mi yo Amérique mi yahay. Wona une semaine mi arta. Mais les gens sont bizarres, hein. Je te jure sur l'honneur. Subhanallah. Jaka. Wallahi. Min numa ɓe winndindirangoy. Ɓe winnani lan. Mi annda, Ceerno, mi nawnataa. Min numa ɓe winnani lan. Iye. Kira. Woɓɓe ko kadi winnani lan. E sista ari Allemagne. On veut te voir vraiment. Ko honto wonɗa Allemagne? Min yeey ka baylo lan, ka baylo réception lan. Kan lan mi annda ga mo. Woyo kuraji ɗi. Woyo, kuraji ɗi yeey. Mes amours, je vais vous laisser, au revoir.